Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, STAE, realiza enkontru iha salaun Larigutu Colmera ohin, kona-ba prosedimentu rejistu no funsionamentu sentru votasaun paralelu, fasilita sidadaun sira mai husi munisípiu no fasilita halo votasaun iha sentru votasaun iha territóriu Timor. Objetivu husi sentru votasaun paralelu ne'e atu populasaun sira bele partisipa másimu iha eleisaun prezidensiál no parlamentár. Órgaun eleitorál sira tenke ezerse nia funsaun ne'e tenke másimu limitadu. Aspetu tékniku, ita, kompeténsia sira ne'ebé atribui, ita halo ba ne'e esforsu sira oin. Maibé esforsu sira ne'e sira bele realiza kuandu konta ho ita-boot sira. Tanba ne'e, iha eleisaun sira, ita la'ós orgullu de'it ho susesu, maibé ita mós konta ho ita-nia dezafiu sira. Tanba ne'e, iha enkuadramentu legál sira, fó dalan ona para ita bele mellora lakunas ou situasaun sira balun ne'ebé ita haree pasadu katak ladún fó satisfasaun ba eleitór. I ba oin ita bele garante katak eleisaun ne'e fó nia partisipasaun ne'ebé mak másimu, para depois bele fó nia kredibilidade ou lejitimidade ba órgaun eleitu sira, ba mellór. Ne'e, enkontru ida, ami konvida de'it ba autoridade lokál sira iha munisípiu Dili nian, inklui mós ministériu sira relevante ne'e, katak Ministériu Ensinu Superiór, Ministériu Edukasaun i Funsaun Públika, tanba depois de muda lei prezidensiál nian, katak ko'alia mós sei estabelese sentru votasaun paralelu. Ne'ebé atendimentu ba liu ita-nia sidadaun sira ne'ebé mai husi munisípiu, liuliu estudante sira ne'ebé mai husi munisípiu, iha munisípiu Dili, agora daudaun ne'e, ho tan sira ne'ebé akompaña ita-nia maluk sira ne'ebé moras iha ospitál, balun negosiante sira ne'e. Iha tempu eleisaun, iha posibilidade sira atu la fila ba sira-nia fatin, tanba kestaun transporte, haree mós aspetu ekonomia ne'ebé todan ba sira. Entaun, lei ne'e fó solusaun ba sira. Katak sira bele rejistu iha Dili, liuliu iha fatin sira ne'ebé STAE ou CNE prepara ona. Atu nune'e para fasilita sira lalika ba fali munisípiu. Hanesan líder lokál, ami prontu. I tanba hatene katak liuliu iha hanesan, iha ha'u-nia suku Motael rasik mós, kuaze ke ha'u-nia abitante tan ba, maioria sira ema hela temporáriu barak tebetebes. Kuaze ke iha mil i tal mak hela iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u prontu. Depois de rona tiha formasaun ida-ne'e, ha'u sei enkontru fali ho ha'u-nia konsellu suku tomak, oinsá atu habelar fali informasaun ne'e ba iha komunidade sira. Liuliu sira ne'ebé ke hela temporáriu. Partisipa iha enkontru ne'e autoridade lokál munisípiu Dili, STAE, Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, no Ministériu Ensinu Superiór, Universitáriu no Komisaun Funsaun Públika.